أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفهما وإخلاصا وعملا مبرورا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Имам Нававий рагьимагьуллагьны «Арбаин» деп айтагъан 40 гьадис жыйгъан китабын охуй туруп, алда башлагъаны, токъталгъаны алда, Аллагь буюрса, шуну тамам этмек учун башлайбыз гьали дарсланы. Шонда дёртюнчю гьадисде токъталамыз. Дёртюнчю гьадисден тутуп гьали давам этебиз. Алдагъы уьч гьадисге къарамай сюеген адам шо YouTube каналда къарап бола, Аллагь буюрса. الحديث الرابع, дёртюнчю гьадис. عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال. Абдуррагьманны атасы Абдуллагь, Масъудну уланы, Аллагьны разилиги болсун оьзюне, айта. Гьали биз бу гьадисни нечик охужакъбыз? Биринчи оьзю гьадисни таржума этип, арапча охуп, таржума этип охуп чыгъажакъбыз. Сонг шаргьдан охуп, гьар ерине бир гиччирек маъналар берип охужакъбыз, Аллагь буюрса. Гьадисни оьзюн охуйгъан заманда маъна бермек учун, англатмакъ учун токътамажакъбыз. Гьадисни охуп битгенден сонг маъна берилежек, иншааллагь. Бу айта: حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Бизге Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам хабарлады дей, айтды дей. وهو الصادق المصدوق. Оьзю гертичи болгъан, ялгъан айтмайгъан, гертичи болгъан, المصدوق, оьзюню гертилигине де шагьат болгъан. Ай, Аллагьу Таала шагьат этген, Пайхаммар герти айта деп айтып. О айтгъан: إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة. Сизин гьаригизни яралмакълыгъыгъыз бола анагъызны къурсагъында 40 гюн шо капля кюйде дей. Биринчи 40 гюн капля кюйде. ثم يكون علقة, сонг бола къан гесек, مثل ذلك, шончагъы, 40 гече. ثم يكون مضغة, сонг бола эт гесек, مثل ذلك, шончагъы. Ай, дагъы да 40. ثم يرسل, уьч 40 гетгенден сонг, ай, 120 гюн гетгенден сонг, ثم يرسل إليه الملك, сонг огъар малайик йибериле. فينفخ فيه الروح, малайик йибериле, шо малайик шогъар жан салсын учун. ويؤمر بأربع كلمات, шогъар дёрт калима булан буюрулажакъ. Ай, дёрт калима буюрулажакъ шо малайикге. Не зат? بكتب رزقه, шо ананы къурсагъына 120 гюн гетген заманда шо малайикге буюрула дёрт затны язмагъа. Биринчиси, рызкъысын язмагъа. Рызкъы деп айтагъан зат, гьали арапланы булай стихотворениясы да бар: ليس شرطا أن يكون الرزق مالا. Рызкъы деп айтагъан зат мал болма обязательно тюгюл. Адам бай буса, о англатмай огъар рызкъы берилгенин. Рызкъыгъа гире адамны илмусу, адамны къылыгъы, адамны адамлыгъы, яхшылыгъы, огъар озокъда гире байлыгъы да, опурагъы да, уьюю де. Рызкъы деп айтагъан затны лап да азы, лап да учузу деп айтып къоягъан кюйде, шо адамны къолундагъы акъчасы, турагъан уьюю, башгъа дюнья ниъматлары. Лап да сыйлысы, лап да рызкъыны лап да уллусу не затдыр? Аллагьны танымакъ, илмулу болмакъ, динни юрютмек. Динни юрютмек лап да уллу рызкъы. Биринчи рызкъысы языла, وأجله, ажалы языла, нече заман яшажагъы. Гьали ананы къурсагъына гелген 120 гюн бола, уже рызкъысы языла, ажалы языла, وعمله, амалы языла, не амал этежеги, нечик яшажагъы, وشقي أو سعيد, талайсыз болажакъмы яда талайлы болажакъмы да ананы къурсагъында заманда уже языла. فوالذي لا إله غيره. Аллагь булан ант этемен, оьзюнден къайры ибадат этме тийишли зат ёкъ. إن أحدكم, сизин биригиз, гьали сизин биригиз деп айтагъан заманда сизин любойугъуз деген зат, къайсыгъыз да болма боласыз. ليعمل بعمل أهل الجنة. Женнет агьлюлени амалын этежек дей. حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع. Гьатта бу адамны да женнетни де арасында бир зираъ чакъы ер къалса тюгюл. Ай, зираъ деп айта къолну шундан шундай ери. Шунчакъы ер къалгъан женнетге. فيسبق عليه الكتاب. Шо Аллагьу Таала язгъан зат алдын алып, озуп дегенлей, فيعمل بعمل أهل النار. Шо адам жагьаннемге элтеген амалланы этме де этип, فيدخلها, жагьаннемге гирип къалажакъ дей. Ай, яхшы амал эте, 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 женнетге мунча зат къалгъан деген зат, оьлмеге аз заман къалгъан. Буну этди, шонча яхшы амал этип турагъан затын къоюп, яман амаллар этип башлады. Шо адам жагьаннемге гирип къала сонг. Ону баянлыкъ бережек сонг. وإن أحدكم, ва сизин гьар биригиз, гьар биригиз, яни любойугъуз деген зат, болма болагъан зат. ليعمل بعمل أهل النار, жагьаннемге элтеген амалланы этеди. حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع. Гьатта бу адамны да жагьаннемни арасында бир зира чакъы ер къалса тюгюл. Шончакъы да жагьаннемге уже ювукъ. فيسبق عليه الكتاب, шону китап, Аллагьу Таала язгъан китабы, къадары озуп, فيعمل بعمل أهل الجنة, женнет агьлюню амалын этип, فيدخلها, женнетге гирежек дей. رواه البخاري ومسلم. Бу гьадисни имам Бухари де, Муслим де гелтирген, токъташгъан гьадис. Лап да уллу кюйде токъташгъан. Гьали бу маъналарын башлагъан чагъда шу ахырына бираз зат айтайым. Адамгъа бирде де ярамай ойлашмагъа: «Мен мунча садагъа этгенмен, мен мунча намаз этгенмен, мен мунча илму билемен, мен гьажгъа баргъанман, о этгенмен, бу этгенмен». Неге тюгюл эсе, сен не гьалда оьлежегинг, оьлгенче алда не этежегинг бирев де билмей. Гюнагьлагъа батып къалгъан адамгъа да ярамай ойлашма: «Мен мунча гюнагь этгенмен, магъа къайтмакълыкъ ёкъ, женнет ёкъ», – деп бирде де ойлашма ярамай. Шу гьадисден шу затны англайбыз. Гьали, Аллагь буюрса, башлайбыз гьадисни маънасын. Биринчилей башлайбыз гьадисни алып гелген адамдан. Бу да болгъан Ибну Масъуд деп таныла. Ибну Масъуд, Абдуллагь ибну Масъуд. Бу болгъан ислам динни алгъанланы арасында биринчи алтавуну алтынчысы болгъан. Ислам динни алгъанланы. Бугъар айта болгъан, Ибну Масъудгъа, صاحب سر المصطفى саллаллагьу алайгьи ва саллам, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны сырларыны еси деп айта болгъан. Башгъалагъа айтмайгъан, башгъалагъа билдирмейген, башгъалагъа инанмайгъан затланы Ибну Масъудгъа айта болгъан. Шо кюйде Гьузайфа деп айтагъан асгьаба да болгъан, огъар да айта болгъан. Бу Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам алдына юрюй болгъан, оьзюню гьаса таягъын тутуп. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны уята болгъан, юхугъа къалса, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны аякъларына аякъ гийимлерин гийдирте болгъан. Ибну Масъуд адамланы арасына лап да чомартлысы болгъан. Оьзюне бир байлыкъ гелсе, акъча, бир зат гелсе, сразу уьлеше болгъан. Гьар заман уьстюнден арив ийислер геле болгъан. Гьали муну айрыча бек белгили этеген заты бир зат болгъан. Бу Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам аякъ гийимлерин бек уллу абур эте болгъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам чечип олтурса бир ерге, алып аякъ гийимлерин къолуна тута болгъан. Ерде къоймай болгъан аякъ гийимлерин. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам да муну абурлай болгъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам муну оьзюне гьар заман ювугъуна олтурта болгъан. Ва бир-бирде биревлеге гирмесин деп айтып къоямыса, бугъар айтмай болгъан бирде де гирмесин деп. Гьар заманда да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам уьюню эшиклери бугъар ачыкъ болгъан. Шолай айтылады. О саялы бу Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам уьстюне кёп гире болгъан. Бу Ибну Масъуд радияллагьу ангьу айта болгъан, Аллагьыма ант этип: «والله الذي لا إله غيره ما نزلت آية من كتاب الله تعالى إلا وأنا أعلم أين نزلت وفيما نزلت». Къуранда бир аят да ёкъ тюшгенни, шо Къуран аят къайда тюшгенни де, неге тюшгенни де мен билип тюгюл эсе деген. Ай, Къурандагъы бары аятлар не ерде тюшгенни де билемен деген, не учун тюшгенни де билемен деген. Эгер бир адам Къурандан бир затны менден бек билемиса, мен бары затымны харжлап, кёп зат харжлама тарыкъмыса да, мен шо адамны уьстюне барма да барып, шо илмуну охужакъ эдим, билежек эдим деп айта болгъан Ибну Масъуд радияллагьу ангьу. Къардашлар, нече бек билсе де, гьали бу Пайхаммарны янына саллаллагьу алайгьи ва саллам кёп заман тургъан. Шонча кёп билсе де, бу оьктем болуп айтмай, мен бары затны билемен, бу хабарлап айта, билемен бары затны. Амма тек мен билмейген бир затны билеген башгъа адам болса, шогъар узакъ ёл этме тюшсе, шону этип баражакъман шону янына деп. Гьали чыгъабыз оьзю гьадисге. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: биринчи 40 гюн инсан ананы къурсагъына шо урлукъ болуп, капля болуп къала дей. Шо гьакъда Али асгьаба радияллагьу ангьу айтгъан. Гьали о бизин барыбызны да аввалыбыз бизин о. Сонг Али асгьаба радияллагьу ангьу айта болгъан: «ما لابن آدم والفخر». Инсангъа, адамны уланына да оьктемликге ерли не бар деген. Оьктемлик этме не бар инсангъа деген. Ону аввалы шо урлукъ, оьзюнден адам жиргенеген кюйдеги. Ахыры оьлюп чирижек зат. Шону, гьали шо урлукъну да, оьлюп къабурлагъа салып чирижек затны да арасында не затдыр? Оьзю ичинде нажас юрютеген адам дей. Оьктем болма не бар инсангъа дей Али асгьаба, шундан алып. Шону биз де англамагъа тарыкъбыз. Бизин аввалыбыз не затдыр ва ахырыбыз не затдыр, яшап турагъанда биз не затбыз. Оьктем болмагъа адамгъа бирде де бир зат да ёкъ. Гьали мунда айтылгъан, гьали мунда гьадисде бираз баянлыкъ берилген ерин охуйбуз. Бар ерни баянлыкъ охумайлы. Мунда айтылгъан, бир адам этеди женнетге барагъан амалланы, сонг жагьаннемге барагъан амалны этип къоюп, ахырда жагьаннем агьлю болуп къалады. Шолайлар эки тюрлю болады. Биринчиси, оьзюню гьалы бусурманлыкъдан гавурлукъгъа алышынгъан. Ай, бусурман кюйде яшап тургъан, сонг яшавуну ахырына гавурлукъгъа чыгъып, шолай оьлюп къалгъан. Шо адам даим абат жагьаннемде къалажакъ, даим абат. Сонг дагъы да булай адам оьзю дин айтагъан кюйде яшап тургъан, сонг ахырда, яшавуну ахырына уллу гюнагьлар этип башлагъан ва тавба этмеген кюйде оьлюп къалгъан. Шулай адам да жагьаннемге гирежек, эгер Аллагьу Тааланы рагьмусу тиймесе бугъар. Аллагьу Таала оьзюню рагьмусу булан любой бусурман адамны гечип къоюп бола. Амма тек жагьаннемде даим къалмажакъ. Жагьаннемден чыгъажакъ иманы бар саялы. Иманы бар саялы жагьаннемден чыкъмай къалмажакъ. Аллагьу Тааланы рагьматларындан, Аллагьу Тааланы рагьмусуну генглигинден, гьали бу «Жавгьаратул Луълуъия» бу китапны аты, буну язгъан алим адам айта, Аллагьны рагьмусуну эркинлигиндендир адамлар кёбюсю яманлыкъдан яхшылыкъгъа къайтмакъ, оьлмеге ювукъ болгъанлары. Кёп адам бар, оьзлер яш заманында кёп гюнагьлар да этип, терс ёлда яшай, уллу болгъан сайын гюнагьларын къоюп, тюз ёлгъа багъып, ойлашып, тавбалар этип, арадан заман гетмей, дюньядан гетип къала. Яда буса, дагъы да яшаса да, дин айтагъан кюйде яшай. Амма тек яхшы кюйде яшамагъа дешип, дин айтагъан кюйде яшап, ахырда динни къоюп яшайгъанлар бек аз бар дей. Шолай. О саялы адам ойлашма ярамай, Аллагьу Таала адилли тюгюл деп. Аллагьу Таала адилли. Аллагьу Таала адилли, амма тек мушкила деп айтагъан шу проблема, ишкал ери бизде. Биз Аллагьу Таала берген яхшылыкъны, иманны, яхшы амалны, Аллагьу Таала биревлеге чомартлыкъ берсе, шу чомартлыкъны, биревлеге намазгъа даимчилик этмекликни берсе шону, яда башгъа тюрлю ниъматны берсе, шону ман биз оьктем болмасакъ, Аллагьу Таала шону бизден тайдырмай. Биз оьктем болуп, оьзюбюзден гёрюп, бир зат этсек, Аллагьу Таала бизин шу затсыз къоюп, сынап къоймакълыкъ бар. Аллагьу Таала сакъласын барыбызны. Сонг гьали онда айтды, адамгъа ананы къурсагъында заманда, шу 120 гюн гетген заманда малайик яза, талайсызмы яда талайлымы деп айтып. Шону аламатлары бола. Гьали шону аламатларындан, علامة الشقاوة, талайсызлыкъны аламатлары, جمود العين, адамны гёзю, жумуд деп айтагъаныбыз къатты болмакъ. Ай, ону маънасы гёзьяш чыкъмай къалмакълыкъ. Сен насигьатлар тынглайсан, бир юрекге тиердей ерде боласан, яда Къуран охуйсан, яда бир юрекге тиердей яшавда бир зат болуп къала, агьвалатлар, не болуп къалса да, гёзюнгден гёзьяш чыкъмай. Шу адам талайсыз экенни аламаты дей. وقساوة القلب, юреги къасаватлы болмакъ. Сагъа насигьат эте, Къуран аят охуй, гьадис охуй, бир адам языкъсынмакъны тилей сагъа, сени юрегинг къасават басгъан, бир зат да алышдырмай сени. Тынглайсан, бир адам бир шавукъланып яда гёзьяш тёге туруп насигьат эте, башгъалар да шо кюйде шавукълана, сени юрегинге бир зат да гирмей. Сагъа насигьат эте, шо бир сен этеген ишни зараллыгъыны гьакъындан сагъа айта, Аллагь учун къоюп болмаймысан шу затны деп айта сагъа, сени юрегинге бир зат да гелмей де гелмей. Аллагь учун этип болмаймысан шу затны деп айта сагъа, юрегинге шу, я, магъа шу Аллагь учун деп айта деген зат гелмей, бир зат да алышынмай юрегинге. Шогъар айта къасават басмакълыкъ деп. Шо да талайсызланы аламатындан. Сени юрегинг насигьатгъа алышынмаймыса, сени юрегинг бир языкъсынма герек ерде языкъсынмаймыса, пашман болма герек ерде пашман болмаймыса, гюнагь да этме де этип, сени пашманлыгъынг болмаймыса, шо да къасаватны аламаты. Болмаса, талайсызлыкъны аламаты. Сонг дагъы да дюньяны сюймек. Талайсызлыкъны аламаты. Дюньяны сюймек деген не затдыр? الرغبة فيها. Дюньягъа бек муштарлы болмакъ. والانهماك عليها. Дюньягъа берилип къалмакълыкъ. Дюнья малны жыймагъа. Гьали биз барыбыз да билебиз чи, загьидлик деп айтагъан зат дюньягъа арт бермеклик. Бизге гьадислерден де, башгъа затлардан да, алимлени сёзлеринден де англашылагъан зат, загьидлик бола юрекде. Амма тек, гьали мени юрегимде загьидлик бар, мен дюньяны сюймеймен деп айтмагъа да айтып, сен сав гюнюнгню дюньяны къазанмакъ учун йиберемисен, шо сав гюнюнгню ичине айрыча бир гесек ери ёкъмуса, яда сав гюнюнгню эки пайлап, бир пайын ахыратгъа бермеге тарыкъмыса, сен шону берип болмаймысан, сен шо дюньяны сюегенлерден болуп токътайсан. Сен ахыратынгны алда салгъанмысан дюньяны, сен дюньяны сюегенлерден болуп токътайсан. Дюньяны сюймекликни гьакъындан Къуран аят бар. Ким дюньяны сюйсе, гьали ону Аллагь буюрса башгъа дарсларда бир гечежекбиз. Ким дюньяны сюйсе, Аллагьу Таала айта, шогъар шону бережекбиз дей. Дюньяны бережекбиз сюеген адамгъа. Барыбыз да гёребиз, дюньяны къаст этеген адамлар дюньяны алалар. Дюньяны просто сююп къоймакълыкъ таманлыкъ эте адамгъа ахыратсыз къалмагъа, ахыратда зувапсыз къалмагъа. О саялы биз бек сакъ болмагъа тарыкъбыз. Айрокъда бек бизин заманда бары зат эркин болгъанда, дюньяны сюймекликден биз сакъ болмагъа тарыкъбыз. Гьали биз дагъы гьадис охумагъа заманыбыз ёкъ бизин, о саялы шу гьадисни толу кюйде охуп къояйыкъ. Гьали нечик билмеге тарыкъ адам дюньяны сюеми, сюймейми? Мисал учун, сен утдурдунг 100 000 манат деп айтайыкъ. 100 000 манат утдурдунг сен. Къазанып болагъан ерден утдурдунг, яда сени малынгдан гетди 100 000 манат. Сен шогъар къарсалайсан. Сен шо 100 000 манат саялы эришип де боласан, башгъа этип де боласан. О бизин заманда булай адам айтмаса да, бар адам гёреген, билеген зат. Сен шогъар пашман болагъанда йимик, намаз оьзюню заманындан чыгъып къалса, пашман болмаймысан? Яда сен гьар гюн охуп турагъан Къуранны охумагъанмысан, яда вообще Къуранны охуп болмаймысан, шогъар да шо кюйде пашман болмаймысан, шогъар да шо кюйде къарсаламаймысан сен ахыратынга? Шо англата сен шо дюньяны артыкъ сюегенинг ахыратдан эсе. Гьали биз барыбыз да оьзюбюзге бир янгы уьй тюзеген заманда нечик бары зат арив болгъанны сюебиз. Шонда гелип мастер бир зат арив этмей къойса, биз шо мастермен эришме де эришебиз, акъчасын да бермейбиз, башгъа затлар да бола, янгыдан этдиртебиз. Шо уьйню арив этмеге сюегенден биз къабурубузгъа ойлашмаймысакъ, къабурум нечик болар экен, къабурум нюрлю болар экен, шо къабурну генг этмек учун, къабурну нюрлю болмакъ учун амаллар этмеймисек биз? Шо да англата биз дюньяны кёп сюегенни ахыратдан эсе. Шо да талайсызлыкъны аламатлары. وطول الأمل, дагъы да адамны уллу умутлары болмакъ. أي, муну маънасы, رجاء الإكثار من الإقامة في الدنيا. Дюньяда узакъ къалмагъа умут этмеклик. Оьлмеге сюймейсен. Бу нече чакъы боламыса, шонча узакъ яшама сюесен дюньяда. Шо да талайсызлыкъны аламатларындан. Аллагьу Таала шу барысын бизден тайдырсын, я Аллагь. Аллагьу Таала бизин талайлылардан этсин. Аллагьу Таала бизин юреклерибизден къасаватлыкъланы тайдырсын, я Аллагь. Аллагьу Таала бизге береген малны берекетимен берсин, я Аллагь. Бизге Аллагьдан арек болагъан кюй тюгюл, бизин малыбыз кёп болмакъман Аллагьгъа ювукъ болагъанлардан этсин, я Аллагь. Сонг дагъы да Зуннун ал-Мисри рагьимагьуллагь айта, талайлыкъны аламатындан, гьали шу бек агьамиятлы ер. Талайсызлыкъны аламатларын билдик, талайлыкъны аламатлары не затдыр? Сен талайлы болмакъны. Гьали биз бир-бирде ойлашабыз, талайлы адам илму охугъан адам, талайлы адам межитге юрюйген адам. Биз гёзге гёреген зат. Амма тек кёбюсю гезиклерде гёзге гёрюнеген зат тюгюл бир затны аламаты да, гёзге гёрюнеген зат. Аламат бола юрекдеги зат. Юрекдеги зат гьар заман яда талайлыкъгъа, яда талайсызлыкъгъа аламат бола. Гьали шо Зуннун ал-Мисри айта, талайлыкъны аламатларындан حب الصالحين. Яхшы адамланы, салихин адамланы сюймек, алимлени сюймек. Кёп адам бар бизин заманда, оьзлер оьзлеге алимлербиз деп айта, оьзлер динни атындан сёйлей, амма тек алимлени сюймейлер, алимлени абурламай, алимлени сан этмейлер. Шо заманда шулай адамлар бар тура туруп, дагъы да башгъа адамлар да бар. Оьзлени илмусу да ёкъ, ибадаты, намазы, оразаман битип къалса да, алимлени, дин агьлюлени бек сюе. Шу дин агьлюлер не деп айтса, шону этмеге рази шолар. Гьали талайлыкъгъа бу адамдан эсе, илмусу бар адамдан эсе, амма тек эдепсиз, алимлени сюймейген, алимлени сан этмейген адамдан эсе, талайлыкъгъа ювукъ бусу. Янгыз намаз къылып, ораза тутуп, закатын берип, гьажын къылып, амма тек дагъы артыкъ затны билмей, дагъы артыкъ затны этмей. Шу талайлыкъгъа бек ювукъ да. Неге тюгюл эсе, Аллагьны валилерин, салигьинлени, уллу алимлени сюеген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам токъташгъан гьадисинде айта: «المرء مع من أحب إليه». Адам ахыратда болажакъ оьзю кимни сюе буса. Сен кимни сюесен бу дюньяда? Алимлени, уллу салигьинлени, шагьит болуп турагъанланы, гьафизлени сюе бусанг, къыямат гюн шоларман бирче женнетлерде болажакъсан, иншааллагь. Амма тек футболистлени, актёрланы, башгъа тюрлю бир спортсменлени, башгъа адамланы сюе бусанг, шолар къайда болса, къыямат гюн шоларман бирче болажакъсан. Сонг экинчиси, «والدنو منهم». Салигьинлени сюймек бир, салигьинлеге ювукъ болмакъ экинчиси. Ювукъ болмакъ физически де, оланы янында болмакъ, оланы насигьатларына тынгламакъ ва юрек булан да, юрек булан оларман ювукъ болмакъ, оьзюн арек гёрмейли. «وتلاوة القرآن», Къуран охумакъ талайлыкъны аламатларындан. «وسهر الليل», гече туруп ибадат этмек, гече туруп эки ракаат просто намаз къылып къоймакъ да, шо гече туруп ибадат этгенге санала, шо да талайлыкъны аламаты. «ومجالسة العلماء», алимлени мажлислерине ортакъчылыкъ этмек. «ورقة القلب», юрегинг йымышакъ болмакъ, шо талайлыкъны аламатлары. Дагъы да башгъа айтылгъан зат бар талайлыкъны аламатларындан: «أن تطيع الله». Сен Аллагьны айтгъанын этмексен. Намазлар къыласан, ораза тутасан, гьар Аллагь айтгъан затны этесен. Шо этеген вакътингде «وتخاف أن تكون مردودا». Аллагь айтгъан бары затны этесен, ва шо заманда сени юрегингде къоркъув бар: Аллагь къабул этмей къоярмы экен деп. «وعلامة الشقاوة», талайсызлыкъны аламаты не затдыр? Сен Аллагьгъа гюнагь этме де этип, Аллагьу Таала сени гечип къоярмы экен деп умут этмексен. Тавба этмейсен. Талайлыкъны аламаты, динни юрютюп къоркъмакъсан, Аллагь къабул этмей къоярмы экен деп айтып. Талайсызлыкъны аламаты, гюнагьлар этме де этип, «Я Аллагь, мени гечер» деп парахат турмакъ. Аллагьу Таала бизин талайлыланы арасындан этсин, я Аллагь. Аллагьу Таала охугъан затдан пайдаланма насип этсин барыбызгъа да. والحمد لله رب العالمين.